Jisu Khrista ringchu kedaibe rasam ze, anui John peruak ’ngkai, pedum kat gene i keu lei. ’Ntak ka gu tinei mipui railangbe mai, hechua ba ’nzang za rabe luage, Mary Magdalene herau ge wang de lei, zai herau gene tingchukâng lu tuandibe pa ngau de lei. Aigene rang ai neibe ze, anui Rapeu Jisu Khrista kereipereige tâtew bambe ting ge, tew lei rang ai lau. Lukabe, peruak sekui gu, pedum himreu ’ngkai ze kena, Luke chapter 9 verse 22, chige rang ai lei. Aipau zie, ziemmena herana su de tewchat lu ze, lang bai gai gu lei, langchum ne chang dezaine pa ringchu dai gu lei, rang tuai ni kau lei. Heuziegene, hai, berane chi de lei, i rang ta, ta rangkeu lei nui. Chiziegene, Jisu Khrista su de heling ge gia gai de lei. Mai Pentecost mai da pa ra relate ka de nui. Tengto ka la da. Jisu Khrista de chai de lei, bai gai de lei, ringchu dai de lei, be, ziemmena, kiki, mine ’nnum de lei. Acheu bamme luage, ziemmena mian kesang ma ne, Jisu Khrista ne ringchu dai mak lei, rang kau lei. I kedeiperei gu theory rangkeu lu, rui lu lei nui. Jisu Khrista ringchu dai mak lei, rang luage, nang de kau tew lei kakai ra lau. Deiperei ge de chi ningching peume dui kang ramme ne, misongga rang lei. Number one group bau ne, penui de kau tâtew lei rang lau. Jisu Khrista ringchu dai mak lei. Azang bau ne rang zene, pa chai ba chai de lei. Kane pa ringchu dai mak lei. Kenime dui kang ne pechu hega tat ti lei. Stolen theory. He, Jisu Khrista ringchu dai mak lei. Hega tat ti lei. Stolen. Hega tat ti lei. Pe pum ze hega tat ti lei. Kacheu lei. Kagene Mathaibe, peruak ’ngkai ze sena, pedum riakseruk ze kechum. Matthew chapter 27, verse 63. Gene kiakeube mai dane, chige ’ngkau rasam ngau lau, dizai nane. Chige anui ngau lube zene, Mathai luage kiai ge nung kia ma kena sangme. Bible du rang du ze, e ku lei si lei. Mathai, ’ngkai de sena gu riakseruk ze kechum. 27, 63. Acheu ze, sa ze, sai mi gau, miramme heli, miramme heli, miramme heli tak, tewpeu ne, pa ring ze bambe ting ge, hezie kechum ne chang dezaine i ringchu dai gu lei, ze sa gai ndibe tak, ze anui ne chi bam lei. Chidaze, hezie kechum ne ria chang ze, herau rei mi ze rei rangge, samdi gai lau. I ne ka rang ai nei zene, stolen theory. Jisu Khrista chai de lei, ringchu dai mak lei, kenime dui kang ne, gun lu ze, kechai pum ze, hega tat lu ze, Christianme ramme ne, make up tewchi kau daga, sam tewchi kau zina ram dagane, pa ringchu dai de lei ze, herau perua wangge, penui rang ai lei, pa ringchu dai mak lei, kenime dui kang ne hega tat ti lei, anui, acheu ze, kedeiperei kaningchingme ne rang lei, kane anui Bible kede anui ngau dai lube zene, tew lei rang lau. Meramme tak keli chipeu ne rang ze, pa chai lu ze, langchum ne chang dezaine, ringchu dai gu lei rang lei, pau ziegene, he, heguang gau, herau rei rangge, langchum ne herau rei rangge, ziemmena chipaîme chu nang lang ai zu lau, Jisu Khrista gu herau de rei di kau de lei, chipaîme ne herau rei dibe ge, mi du wangchi dai lak de lei. Pau ziegene anui chi rabe ze, pe pum hega tatme lei, dai lau dizai na de, Rom chipaîme ramme ne, perau rei dibe ziegene, mi du wangchi lak ti de lei. Aigene, number one, anui chi rabe, i rang ai de lei. Pa kenabe zene, swoon theory. Swoon theory zene, Jesus did not die. Swoon theory, Jisu Khrista pa chai mak lei, kagene fainted, luage mang gai kau lei, mang gai ge, kenime dui kang ne pe pum li ki lu e, ’mpatpat kai dai be, tat pura tat dai li kau lei. He, swoon theory bau ne, pa chai mak lei, kane pe pum li ki lu ze, ’mpatpat kai dai be ge, pa ne tat dai di kau lei. Christianme ramme ne, pa ringchu dai de lei, kacheube, penui ne rang tat ti lei, kacheube. Anui, sabe kuâ anui, aide theological term ramme lei nui, swoon theory me ne cheu rang lei. Kagene, anui ne de kau tu lei rang dai lau ze nane, Jisu Khrista ne, pa chai de lei. Kau ne chi lau. John prak kereu ze sekui, pedum himreu medai ge, Jisu Khrista chu helinggîm ge giachat giai de lei. Agene, teleu ra lau, penui giai lu bechâng ge, heziemmena ne chai hung kau lei. Helinggîm ge giai be lu ge chai keu lak ze, hangkat chu siang ngai, hangkat chu siang ngai, hangkat chu siang ngai, ngking lei lak ti ze, sipaime ram ne penui pi ba nung lak pat, penui ba nung lak pat, hengeu ne nung rei lak kelui ze, deisa ze, heziemmena chai keu kau lei. Jisu Khrista mang kai lu ze, li keu lu ze, mpa kai bei ze, ringtat dai di kau lei. Swoon theory mâ rang lei. Kane ni Bible ne ngau kadai be zene, John kereu sekui gu himreu medai. Zaine, getuabe leisi, himreu ze medai gu ngkai, Psalm number 34 gu 20 ge, Jisu Khrista deiperei wangkî mak gu luage, kedeiperei ziemmena kat, chai ra sam rangtuai gu lei nui. Perakat tu tewbe ra mak lei, rangtuai lei. Keduga chi, Rom chipaime ramme, penui pi wang kadai lei. Pi wang dai dadege, chumai na ne kapat pengi tew da, Sabbath day bam mu da ga, chumai na tewpat dau lau ziegene, chai mak lei na lak cha kai ra hang, penui pi ra wang, pi dadege Jisu Khrista de, chai tui de lei. Pe dage pe ra du tewbe kai ma, chai tui da, zie Rom chipaî ’mpeune, cha chai di mei nei gum lau ze, hengeu tei lu ze, anui Rapeu Jisu Khrista zak ge hengeu rei ai lei, he, chiziegene, hezai ze, hedui gum ze, lobiau keu ai de lei, chipau reipeu kechangme du, Aiza ne, Hera na run de lei, rei keraibe ting anui pau pai ting ge rangtuâ dibe sam lamui lei, mina ’ngkiapeu chai gu lei, kagene perakat tu tewbe ra mak lei, rang aibe ze, Aiza ne, Hera na run de lei, ai kau de swoon theory pa ra rei lau, pa ne Hera na sing de lei, rangtuâ dibe ze, perakat tu tewbe ra mak lei, rang ai dibe ze, perakat tu tewbe mak lei, aipaupeu ze, Hera na de lei, hengeu ne reipeu kechangbe. Heu. Anui Christian ne kak chi rabe. ’Ngkai ge anui ta ye keleu lei a, lei a bam sa. Nang sichime ramme, scholarme ramme. Zang chung nui ’mpau toi ne seu kau. Your God is not die. He did not rise up from the dead. How can you say? Swoon theory, he fainted. The disciples took down his body and set free. He doesn't die for your sin. It may be. John chi ra nui, se na mai lei pa de ga. Nane kau kakai da se. Rasam ra ngai lei. Perakat tu tewbe mak gu lei rangtuâ nibe ze. Rom chipaî ’mpeune pe zak ge ngeu rei ai lei. Pa ne num mi dai di lei, chide Bible ge lamui lei. Tewpui di kau da zui. Pa kechum ne keu dai ze. Twin theory. ’Mpinna gu lei. Jisu Khrista. Jisu lui kanzua kau, aki kau. Ngu ne Muslim lui ’ncha chi me ’ncha chi ma. Muslim lui ’ncha, Muslimme lui du ’ncha hang kesang kau. Ngu me pung pak kai kanzua kam. Ne Rapeu lui lei kanzua kau, aki kau. Be ge. Twin theory. Zang lei kau. ’Mpinna gu lei. Uipeu a chai di lau lei. Mene ui kapeu ne tap rabe ringchu dai lei gu lei. Heu, pa ni ne kau kaka da se. Mera mang nang study tew ne, are, kaha se mila. Hai, mera Bible me, kaha me, dikha dijiye. Accha chalo. Next, dekho jo. Anai mui zo ne troi. Bam le le proof ga di na, mera ma nai ting a rejected, rejected. Ane kai de rang ki rang ni ne no tew mi lu na, nui kak si wi go he. Aige, twin theory, bau ne. Pelui kan zo gu lei. Uipeu chai di lau lei, ringchu dai mak lei, pe kinapeu ne teki bro gu lei, pe tak te bro gu lei. Anui ne kau kake de ra se, Mathai. Mathai kereu ze kena gu, hedai sena gene hedai deset, kereu kechum gu Mathai, ringeu mengeu gu ringeu seruk ge pie ne, Matthew chapter 13, verse 55, 56. Chize Mary le, Mary le na mak ti lau. Yes. Pa ne ’mpam keube ze, Jacob, Joseph, Simeon, Judah. Adu mak semei, Jisu Khrista pe sipeu me ’mpam keube ramme, a Mathai ngau de lu sui ni. Pelui ’nzua mi nun pi na da rasam rau diang mak kau. Pa ne lungkeube pe sikiname de ki lei ya. Jacob, Susou lei ya, Jacob, Joseph, Simeon, Judah, hang medai la kau. Si pa ’mpam keu mak medai la mui, si pum dui kang zane, biological relationship makbe. Hey, you know the biological relationship? You study about it. Biological relationship makbe. Hemei zai pum ziegene nguai bei ze, lungkeube sikina makbe. He, kane pa ne lungpepui nei pe wa kat. Josepme Mary ne lungkeube hamedai bam lei. Pau ziegene penui ne twin, ’mpinna kau ziemmena mak lei, pe sikina lamui lei, pelui kenzuakau mak lei, pe sikina lamui lei. Pau ziegene Jisu Khrista chai lu ze ringchu dai sing de lei. Heu, acheube anui chi ra kechum rang ai da, zai ne wangkeu dai ze, lui wang da. Jisu Khrista ne ringchu dai de lei, kacheube, kau ne chi lau ze nane, i ne rang ai neibe ze du. Number one, herau perua bam di de lei. Number two, pa kenime benai mipuimi ze lia lei. John peruangkai pedum kereu kat gene kereu set. Herau perua John kai gu kat. Pa kechumme ge, mina hang mengeume dage liabe. Korinth peruak keraibe peruak mengeu pedum seruk. Zai ne, hekat kaime gu saki, Matthew ’ngkai de se ku kereu kat gene kereu mengeu. Saint Thomas dage liabe, Emmaus pui ge liabe, Jisu tinggîm tat tibe, ai pela ne, anui chi lu de lei. Acheube anui chi lu de lei. Jisu Khrista zane chai lu ze ringchu dai sing de lei. Kenung kane rang de lei zoi. Jisu Khrista chai lu ze ringchu dai gu lei, rang ai de lei. Kenime dui kang penui dage, ’nnum mi mak lei ra mei, mipeumi ram bei ge, penui dage ka'ntingbe ga lei. Kane mipuimi ram â ne, rangpat kai dibe ze, penui dage ka'nnumbe ziegene, Jisu Khrista ringchu dai gu de lei be, lamchum ne cha ringchu dai gu lei, chibe ziegene, kenime dui kang â tat kam di kagene, mipui nung ramme ne, Jisu ringchu dai de lei be sam ze, penui dage pau ai rai lei. Pau ziegene mipui nung dage, keneibe pranchi lei ze anui Bible nu chi lu lei nui. Kenime dui kang penui tat kam di lei. Heu. Acheu de ringchu dai. Jisu ringchu dai de lei. Kacheube, kau ne chi lau zai nane, ziemmename gum ki, dage du lia lei. Zene pau suage, John peruak kai, pedum kereu seruk ge, anui ne ngau kadaibe zene, Mary did not recognize heartedly. Zi Mary le ze, Jisu Khrista ringchu dai de lei, kacheube pa. Raitube ge pa recognize tew mak lei. Pa chi tau mak lei. Mary le ne de ku ta tew lau. Lamchum ne cham dezai ne ringchu dai gu lei. Chibe ziegene. Mary lei ze pa. Peu tat de lei. Peu tatbe luage. Pa de besuisia ze. Hape ne pui ze. Chi rang lei. Apau gau. Ai bam peu ze ’ndailiabe ngua tat kai di lau. Nangnui ne pe bam chi dizai na de. Achu rang ai lau. Pa lamchum ne cham dezai ne. Ringchu dai gu lei rang ai lei. Pe bam chi dezai na. Achu rang ai lau. I du tat ze pechu. Ngau chang ai nei lei. Rangbe luage. Jisu Khrista chu pa kampau kau de lei. Kagene, pa kampau peu ze, Jisu lei be pa chî mak lei. Pau ziegene, John peruak kereu gu pedum kai ze sena, John peruak kereu gu pedum medai, kechum medai. John kereu gu ngkai sena, John kereu gu kechum medai, chige pie dane lau. Kau tew lau ze nane, pesuisia benia bam dibe ziegene, pa ze Jisu Khrista lu recognize tew pat ta de lei. Pesuisia benia bam dibe ziegene, pa ne heusui ze pesuisia kau rang ai beibe luage. Heu, Jisu Khrista ne Mary chu ’mpau de lei. Mary! Chibe luage, Mary le, te lei ze, aize anui Rapeu Jisu kua de lei, be pa chi de lei. Heu ziegene, Mary, kûgap kai be luage, Mary ne, penui kua ne rang ze, Rabbi! Jisu tew rang ze, My sheep knows my voice. A gu meli dui kang gane a kua chi lei. Kane Mary ga achu tui se lau, achu pam su ri lau, i a peu dage chang mak rei lei, my sheep know my voice. A gu meli â ne a kua chi lei. Chine penai kage kena kai su ni. Ka rai ne zane, nangnui Rapeu kua chi mei chi mak lau. Mary le pa peu pro bam lei kane, Mary, pechu kûgap pe luage, aize pe gu Perapeu kua de lei, Jisu Khrista kua de lei, be pa chi lei. Pau ziegene, Hei Rabbi, achu peu bam de lei. Achu tui se ri lau, i a peu dage wangchang mak rei lei. Tat ze kenime sua rang ai lau, i chai lu ze, lamchum ne cham mak ne, ringchu dai gu lei. Emmaus pui ge dau gu lei, Galili bak ge dau gu lei, rang gu ze, nang rang aibe zu lau, rang luage, Mary le ne, pesui ze, kenime suage, rang ai dai bei de lei. Kenime dui kai ramme, mipeumi ramme, kenung kasui ’mbau de, ringchu dai de lei. Rang ai de lei, Peter benai Johnbe, herau pi rangge pak tat ti de lei, pi ge ga la leu de lei, penui sing de pui de lei, keneibe di kanramme, wang ra dei lu ze, pa rangme luigum ze, pa ne chai lu ze, ringchu dai de lei ze, penui si bam, kane mina ngkatpeu ze, Thomasbe, kaseupeu, Saint Thomas, pa ne pedung ruage kezau mak lei, pe kangwang ne rang lei, anui Rapeu Jisu Khrista ze, langchum ne chang zaine, ringchu dai de lei, rangme luigum ze, pa ringchu dai de lei, rangbe luage, Thomasbe ne, ya ne, pe ba kera, hegei ne giaibe ba ge ba kerang keri tau mak di zai na, pe pi ge hegei na teri ne giaibe, dei tau mak di za, I won't believe. Yan du mak ku lei. Chi lau, kang dui kang ze, ringchu dai de lei. Ringchu dai de lei, he rose from the dead. Ringchu dai de lei, penui sing ne pui la da. Kane, Thomasbe ze, ya ne pa ne dei tau mak ta da, yan du mak ku lei. Rang lei, nai kia nai ge, pa ne keneibe chai sui de, nui Rapeu Jisu Khrista wang dai lu ze, Hei Thomasbe gau. Come, wang lau. I chai lu ringchu dai de lei. A ba ge, hegei keri a gia gabe nang pie le lau. Thomasbe de lei rang se, Rapeu, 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 kukdung perum. Jisu ne kakbe rei ne, Hei Thomas, ngau lu, chî lu, kanum su nane, ngau mak, chî lu, kanum ne pengeu di de lei. Hera samra de lei sui. Mu ziegene, mai ne rang ne zu, anui Christianme ne kaguibe zane, Jisu Khrista chai lu ringchu dai di lei. Pechu kanum lei, nane, chai lu ringchu dai gu lei. Kacheube anui ne chi de lei. Ne natu wine rang ne zine, hekat kai lu saki, te lei rang se. Penui langchum ne herau rei de lei. Herau rei, dane, Jisu Khrista ringchu kadaibe luage, kedeime mik ne pi ngam lak de lei. Pe paî ngupchup, pe ne kai lu ze, ringchu de lei. Penui kaukeu de lei. Kaukeu lu Jisu Khrista ringchu de lei. Hallelujah, ringchu de lei, ringchu lu, chai dai la ta. Heu, ringchu de lei. Ram chipaîme ram ne, Hei, heguang gau, pa ne rang gu luigum ze, pa langchum ne chang ne chu dai gu lei, gu luigum ze, pa ringchu de lei, pa Hera na run de lei, anui hemuime mikbe ne, pa ringchu kadaibe, anui pi ngam lak ti ze, pa ringchu de lei, be luage. Chipaî, saibe dibe ramme ne, heguangme ramme ne, nangnui, Jisu Khrista chai lu ringchu de lei, nui rang se lau nui, rangkâng pei lei, kareu pau rangkâng zene, tew nam lak ti de lei, penui ne rangkâng tei lungkimbe lei sudu, Jisu Khrista ne chai lu ringchu dai de lei, ze, kedei perei ge, puiting ze bam di de lei. Acheu rang ai lei. Pau zene mai tingmui zeu ge ne samsaibe du. Anui Rapeu dane chai de lei. Bai gai de lei. Ringchu dai de lei. Hera sebe ra ni kele tepui kam de lei. Rei bri karingching le nui chu sak beu wang le sudu. Nangnui dage clarify tew rabe, answer tew rabe, kakai rabe sambam ram ze, i rangkâng mai de lei. Milung mâ du chei a ga lei. Christian tew mi tew wa lei. Hera ne chai ringchu dai de lei. Pau ziegene, Jisu Khrista kechaibe rei ze dui lu ringchu dai beibe ziegene, mai lu Christianme ramme, anui sui ze bam de lei. I, Jisu Khrista chai mai zaine, heleu, te tewbe lei. A lung ne tau la kau he. Pela ne tew si ta da leu sa tew gui. Jisu Khrista chu linge ge che pe mai ge nu karang lei sui. Pe pui Mary le, rama sau lu tat kam pe na dibe ziegene nu karangme. Jisu pham kibang ne ki lei a. Ha? Hamedai. He? Hamedai. Mary ne lungkeu singbe. Jisu a rui kanchibe na da sui. Nu karangme, biological relationship. Mak pa metai sing la sui. Rabe pui zing ze pe da lei pa lei nggia da. Hera na, ziegene. Meramme tat kam Jisu chu linggîm ge teichu sap kai da, nggia gu da. Rom sipaîme ne puiting la da, Jisu ne teleu ze, pipat lu ze, linggîm ge bache lu ze, Apui gau, behold, pie le lau. Apui gau. I ze ning na de lei. Penai ke kakak pie da. Anai kakge anai tew rei ne nam de lei. Jisu pui suisia da. Pena kechu pie dai da. Penai te ripat lak da. Chai u da. Ziegene pie le lau. Chize apui de lei. Apui gau, i ze ning na de lei. Pe suisia lage, kenime dui kang ne ngua lu ze, Jisu pui chu nguambia tat ti de lei. Pau chang ga, Jisu Khrista ze, linggîme gia, ai lu dingme pa, samki sena sa lu ga pa, chai ra chang di de lei. Su lei. Pau ziegene ge, Jisu Khrista chai mai ge, ne nui ning taube lei, tetew zene. A wang ze ni, be mai mui ze, Anui rapeu chaibe mai ge, mikdui zau hambe ne pui lei, sudai dibe ngau dai lu ze, hapbe sau di lei. Kedeiperei ge, mai Jisu Khrista chai mai, chauchaume ning telam ta di lu su do, keneime rap lei, dene penui suisia ze hap ze bam di de lei. Mary le kechangme pa hap lei, pa pheu lei, peube luage, ai, zangchu deime ngua ta kai di lau, pa langchum cha ringchu dai lei kacheu lei, peu, Jisu de lei chide, kane pa peu peu lei pa chî mak lei, kagene, ni rapeu Jisu Khrista ne, Mary, rangmeu luage, Mary ne, a, Rabi gau, rangbe luage, achu tui se lau, i a peu ki chang mak lei, peu da wang mak lei, kacheu lei gu ziegene, ning ka ram ze. Deiperei Jisu chu ling ge chai mai ge, keneime rap lei, nine, mikdui zau ze hapbe ne pui de lei, kagene, chu dai dibe ngau dibe luage, nusibe ne pui de lei. Mikdui zau hapbe ne pui lei, sudai dibe ngau dai lu ze, hapbe sau di lei. Hei wang ze tuâ lau, ripatbe peu ze, kahereube likam lu ze, kedeirei he mui ze zing ze, ngamkam lube peu. Pau ziegene, Jisu Khrista chai mai ge penui suisiame ramme ringchu dai de lei, ngau mai luage penui hapbe sau di de lei, penui sibe ne pui di de lei ze, Hera sam gene, anui ngau lu lei. Pau ziegene, Hera chu kannumme leine ne, chai lu ze ringchu dai gu lei. Ringchu kadai mai ge de mai sona di ngi di ze ringchu dai gu lei. Hera ne ringsam gu lei. Pau ziegene, anui Christianme leine ze kannumme zai de lei, chi rang ngai lei. Deiperei ge kechî kemeume ne rang ze, Jisu Khrista ne ringchu dai mak lei, rang lei, ringchu dai de lei. Pelui kan zua kau lei, twin theory dui kane, mak lei, pe sime pangkeube lamui lei. Pa chai mak lei, swoon theory, luage fainted, luage mang, unconscious kai dege, li ke lung phakbe tat rei kau lei. Kane chai de lei, pa chai lei, langchum cha ringchu dai lei, seu lei, herau lei, chipaî chu lang ngai lau. Proof la sui ni. Heu. Pa chai lei. Rom chipaî peu kechangme, perakat tu tewbe mak gu lei, kaseube da pau peu de lei. Num dai da. Misongga ze Bible proof lamui lei. Chi rang ngai da. Pau ziegene, nangnui kaguibe ge i rangwang chang mak lu me le gui. Idu i ne rang ngai ze mai gu message ta ge name kibe ziegene, cheine ga, anui rapeu Jisu Khrista ne chai de lei. Misongga theory lamui lei, kane penui gu proof ga lei, baseless nia lei. Anui ne kannumme ze, Hera ne rang ai singbe sam ze, teipuibe de lei, kacheu rang ngai da. Sai dibe, king ai dibe, seu nibe leine reige, penui rapeu Jisu Khrista ne kainame chang lau.